Ulda' di buha, na igi kan ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati, channel YouTube YKB, Hilu Anakalang. Ba da'di pa ba ta baca na renungan, malaka ta habayang. Ala Mauri ma, ma aingu ta aung majaga, Mauri rahi biha jaka rahi madi. Mapa oha pamalanggia na ngaramu tarahi na ya. Mula ba kadaka dumu ka au, maka daningu papawa gama, ma iru loda ma, diraka piaku na nyama ba mamuruku, lapa tarahi na ya. Rijungu meka Mauri, patengi rangu ya na li pulungum. Panau papeka gama kanam. Kama piku maka ba marangu jaka ba mpahalaku ya tamuruku ma. Mula nai Mori Yesus jaka dinga na mani. Amin. Ulda' di buha, na renungan da tarahi na yai, wali na ta buku renungan Wasiat, na kawodu na, ba bakul ati danganya mula ba tadai Allah. Walungu ta kitab Yeremia kawodu 9, bajaru 17 lapa ta bajaru 26. Na papatada da jeka dika na bajaru 24, wina na linguna. Taka jera keka na mabuhang pabakul ati na, rahi kalungu na paduna, ba na bakul ati danganya mula ba na tada wanyua, jeka ba na pepiaku ganyua. Banyua kadeka i Mauri, mabuha wali atungu lapa lupangu. Jeka mapakapaduku ya, na mapatubangu jeka na mapadenungu, tapinu tana. Ulda' di buha, anya na matome pangadangu bawina. Dagariki mana jeka tahobungu. Jeka ba ai mema kangka pahobungu danga da. Hama tauna jeka ba ta dedi kaka, ba ta pengu kaka, ba ta manadang kaka, biha ba ta hobung danganya wina. Na padenung kali na pangadang na mtong yayi. Uli buha, na pabaca da yayi, na hilu hobungu na mawina, wali na ta hilu Ibrani, halal wina. Na artina, na pabakul ati danga, na pajaga ati danga. Ba ita keka na malangtaka, da pa ai mangu gagana nutu pahobung danga. Mula na bolu daba na nutu, da ma aingu lai duta, pakoli daha, pawona dahi Allah. Mauri wina da. Jeka mu buhang kaka pabakul ati, abu bakul ati danga dinya na pengumu, na pakaluamu, na dedumu, na manadangumu. Taka rahi kalungu na pa. Jeka ba mbakul ati danga naunya, na tada mi Allah. Na mapaitanya na mila ati na, na malangtaka tapintana. Na hilu mapepiakunya na mawina, na hilu Ibrani na sakal wina. Na artina, akunya wina. Taka na hilu tada, tada na mawina. Ba tada i Mauri, na hilu Ibrani na, yada wina. Ba tada pakalunya, ba ta penya, ba ta pelangtakanya, mula ba ta lihinya. Jeka ta buhang kaka duta pabakul ati, rahi kalung na pa ba bakul ati danganya mula na ba tada pakalunya, na pepiaku dahi Mauri na mapaitanya na pa ai panamungu na, na mapadenungu, jeka na malangtaka tapintana. Mala deka kata weya duta, jeka hu ana dina da, kata piku damang ba namu ya, ba gagana hada ma ai jam, da duma da, ma walung lai Mauri daba. Bakul ati danganya, mula na i Mauri, da mula da duta wiki ma. Amin. Malaka ta habayang. Manga meka pating parangu ya na kapuka peka na kawiru limu Mauri tarahi na ya. Pamula maduga meka ta ati manyama. Abi ma hobung danganya na pengu ma. Abi ma jaga ati danganya ba ma dedi, ba ma manadang. Taka mulana, ba ma tada pakalu go. Pamula maduga meka ta ati ma, kama maka ba mpahalaku e tamuruku ma. Mula nai Mori Yesus dia na mani ma. Amin. Uli buha, manga deka parangu ya na renungan. Abi bula kinya ba mi like, subscribe jeka ba mi pabarinya ta uli, jeka to mi nau, jeki mi gadumanya pawewarinya na pulung. Nyemi jeka na yeka bi, Mori Yesus na pamaringu pamalalan.